އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު. އާދެ، އަޅުގަނޑުގެ މި ވީޑިއޯއަކީ، އެންމެ ފަހުން އަޅުގަނޑު ހިއްސާކުރި ވީޑިއޯގަ މި ހިއްސާކުރެވިފައިވާ ފަދައިން ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔެވުމަށް ތަމްރީނުތަކެއް ބޭނުން ވާތީ. އެގޮތުން އަޅުގަނޑު މި ވީޑިއޯގަ ހިއްސާކޮށްލާނީ ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔުމަށް ބޭނުންކުރާނެ އެންމެ ފުރަތަމަ ތަމްރީން. މި ތަމްރީނާ ގުޅޭގޮތުން އަޅުގަނޑު ވަރަށް ތަފްސީލްކޮށް މަޢުލޫމާތު ހިއްސާކުރެވޭތޯ ބަލާނަން. އަޅުގަނޑު މި ތަމްރީނު ތަޢާރަފް ކުރުމުގަ، ތަމްރީނަށް ނަން ދިނުމުގަ ވެސް ވަރަށް ގިނަ ކަންކަމަށް ބަލާފަ އިންނާނެ. އެއީ، މި ތަމްރީނަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އުނގަންނާ ދިނުމުގަ ހުރިހާ ލެވެލްއެއްގެ، ހުރިހާ ފެންވަރެއްގެ ކުދިންނަށް ވެސް ޢާއްމު ކުރެވޭ ތަމްރީނަކަށް ވެފަ. މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން ވަރަށް ގިނަ ކަންކަން ކިޔެވުމުގަ ޙައްލުވެގެން ދާނެތީ. މި ތަމްރީނަށް ދެވިފައިވާ ނަމަކީ، ނުވަތަ މި ތަމްރީނަށް ޚާއްޞަކުރެވިފައިވާ ނަމަކީ ތައުޟީޙް. ތައުޟީޙް މިނަން އަސްލު ޚާއްޞަކުރަން އެންމެ ބޮޑު ސަބަބަކީ، ކީރިތި ޤުރުއާން އުނގަންނާ ދިނުމުގަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ގިނައިން އަޑުއަހާނެ ތަޠުބީޤް ކިޔާ މާއްދާގެ ވާހަކަ ނުވަތަ ތަޠުބީޤު ކުރުމޭ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ގިނައިން ކިޔާނެ. އެހެންވީމަ، މި ތައުޟީޙް ކުރުމުގެ ސަބަބުން ތަޠުބީޤު ކުރަން ފަސޭހަވެގެން ދާތީ. އެ ސަބަބާ ހެދި ތަޠުބީޤާ އެންމެ ގާތްކުރާ އެންމެ ފަސޭހައިން ގުޅޭ ނަމަކަށް މި އޮތީ ތައުޟީޙް ކަމުގަ ވާތީ އަޅުގަނޑު މި ތަމްރީނަށް އަޅުގަނޑުގެ ފޮތުގަ މި ނަން ޚާއްޞަކުރެ މި ކޮށްފަވާނެ. އެންމެ ފުރަތަމަ ހިނގާ ބަލާލަމާ ތައުޟީޙް ކުރުމަކީ ކޮބާތޯ؟ ތައުޟީޙްގެ މާނަޔަކީ އެއްޗެއް ނުވަތަ ކަމެއް ތަފްސީލް ކޮށްދިނުން. އަނެއްހެން ވަރަށް އާއްމު މާނައެއް އަޅުގަނޑު މި ބުނެދެނީ. ދެން ތައުޟީޙް ކުރުމަކީ، ކިޔަވާ އެއްޗެއްކަމުގަ ވާނަމަ، އެ ކިޔަވާ އެއްޗެއް ތަފްސީލް ކޮށްދިނުން. އެއީ އަސްލު އަޅުގަނޑު މިތާނގަ މި މާނަކުރާ ގޮތަކީ. އެމަ އެގޮތުން އަޅުގަނޑު މި ތައުޟީޙް ކުރުމުގަ ބޭނުންކުރާ ދިވެހި ނަމަކީ، ދިވެހި ބަހަކީ ނުވަތަ ދިވެހި ގޮތަކީ ކިޔުމުގަ ތަފްސީލް ކުރުން. ކިޔުމުގަ ތަފްސީލް ކުރުން. މާނަޔަކީ އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަވާ ކިޔެވުން ތަފްސީލް ކޮށްދިނުން. ނުވަތަ އެއީ ކިޔުމުގަ އަޅުގަނޑުމެން އެ ތަފްސީލް ކޮށްދެނީ ވެސް. ކިޔާ ކިޔުމެއްގަ، ލިޔާ ލިޔުމެއްގަ ނޫން. އެހެންވީމަ، މިސާލަކަށް މި ތަމްރީނާ ގުޅޭގޮތުން ކުރާ ސުވާލުތަކެއް ޓެސްޓް ޕޭޕަރެއް ގޮތުގަ ދޭއިރު ދެން ލިޔާއިރު، އެހެން ލިޔެފާނެ މި ތަފްސީލްކޮށްފަ ލިޔުމުން ތަފްސީލްކޮށްދީފާނެ މަޢުލޫމާތު. އެހެން ނަމަވެސް އާއްމުކޮށް މި ތަމްރީނުގަ ބޭނުން މިކުރެވެނީ ކިޔުމުގަ ތަފްސީލް ކުރާ ކުރުމެއް. އެހެންވީމަ މި ތަމްރީނަށް ދެވިފައިވާ ނަމަކީ ކިޔުމުގަ ތަފްސީލް ކުރުމެއް. މި ތަމްރީނު ބޭނުން ކުރެވޭނީ ސުވާލަކާ ޖަވާބެއް ހިމެނޭ ގޮތަށް. މާނަޔަކީ ކޮމާންޑް ކުރެވޭ ގޮތަށް ނުވަތަ ސުވާލެއް ކުރެވޭ ގޮތަށް، ދަރިވަރުން އެ ސުވާލަށް ޖަވާބު ދޭން ޖެހޭ ގޮތަށް. ތައުޟީޙް ކުރުން، ތައުޟީޙް މި ތަމްރީނު ރަނގަޅަށް ޙާޞިލްވި ކަމަށް ބެލެވޭނީ، މުދައްރިސާ އެކު އަދި މުދައްރިސާ ނުލާވެސް އެއްކަލަ ސުވާލާ ޖަވާބު ރަނގަޅަށް ކިޔަން އެނގޭ ކަމުގަ ވާނަމަ އަދި ޖަވާބު ދިނުމުގަ ފަރިތަކަމާއެކު ޖަވާބު ދޭން އެނގޭ ކަމުގަ ވާނަމަ. އެމަ އަޅުގަނޑު ކުޑަކުޑަ މިސާލެއް ކިޔާދޭނަން. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑު ބޭނުންވަނީ ބަނަ މި ކަލިމަ ދަސްކުރަން. އެމަ އަޅުގަނޑު މިސާލަކަށް ބަނަ، ބަނަ، ބަނަ މިހެން ތަކުރާރުކޮށް ކުދިންނަށް ކިޔާ ދިނީމަ ހަގީގަތުގަ ކުދިންގެ ދޫމައްޗަށް ފަރިތަކޮށްދެވޭނެ. އޭގެ ބަދަލުގަ ތަފްސީލް ކޮށްދެވޭ ގޮތަށް، ބާ އަބަފިލި، އެއީ ސުވާލު، ޖަވާބުގެ ދަރިވަރު ބުނާނީ ބަ. ދެން ނޫން އަބަފިލި ބުނީމަ ނަ ކިޔާގެން ނުވާނެ، ވަކިކޮށްގެން ނުވާނެ. ކޮންމެ ކަލިމައެއްގެ ވެސް ފުރަތަމަ އަކުރު އެއީ ވަކިން ކިޔާ އަކުރު. ދެން އެ ކަލިމާގެ ފަހަތަށް އަންނަ ކޮންމެ އަކުރެއް އަންނާނީ ކުރީގަ ކިޔެވި ބަޔާ ގުޅުވިގެން އަންނާނެ. އެމަ، ބާ އަބަފިލި ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ބަ، ނޫން އަބަފިލި ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ބަނަ. އެހެންވީމަ، މިގޮތަށް ދަސްކުރާނެ. ބާ އިބިފިލި ބި، ނޫން އިބިފިލި ބިނި. ބާ އުބުފިލި ބު، ނޫން އުބުފިލި ބުނު. އަޅުގަނޑުމެން ދަރިވަރުންނަށް ކަލިމަ ދަސްކޮށްދޭއިރު، އަދި ކީރިތި ޤުރުއާން ދަސްކޮށްދޭއިރު ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ވިސްނަން ޖެހޭނެ މި އެކުދިން ކިޔަވާ ކިޔެވުން އެކުދިންނަށް ރަނގަޅަށް ފަހުމް ވާ ގޮތަށް އުނގަންނާދޭން. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑު ބަނަ، ބިނި، ބުނު. މި ކަލިމަތައް ކިޔަވާ މިގޮތަށް އަޑުދަށުން ކިޔާދީފި ކަމުގަ ވާނަމަ ދަރިވަރުން ހަމަ ވަރަށް ފަސޭހައިން ދަސްކޮށްފާނެ. އެކަމަކު، އަސްލު ހަގީގަތުގަ ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގެ ބާދޭ ތަޖްވީދުގެ މި އެކި ޤަވާއިދުތައް އުފެދޭ ސަބަބުތަކާ، މި ހަމަ އެގޮތަށް ލިޔުމުގަ ފެންނަން ނެތް އަކުރުތަކާ، މިބައިތައް ވަރަށް ބޮޑަށް ދަރިވަރުންނަށް ހަގީގަތުގަ އެނގިފަ އޮންނަން އެބަޖެހޭ. އެހެންވީމަ، ދާއިމީ ގޮތަކަށް ދަރިވަރުންނަށް މިކަންކަން ދަސްވާނެ ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އުނގަންނާދޭން އެންމެ ފަސޭހަވާނީ ތަމްރީނެއް މެދުވެރިކޮށް ކިޔަވާ ދިނީމަ. އެގޮތުން ބަލާއިރު، ތައުޟީޙް ކުރުމަކީ ހަގީގަތުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ދަރިވަރުންގެ ފެންވަރު ރަނގަޅުވާ ސަބަބެއް. ދެން އެންމެ ފުރަތަމަ ތައުޟީޙް ކުރުމުގެ މި ތަމްރީނު އިޚްތިޔާރު ކުރުމުގެ އެންމެ ބޮޑު ބޭނުމަކީ، ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔަވާ އިރު، އެންމެ ފުރަތަމަ މީހެއްގެ އަޑުދަށުން ނުވަތަ ދަރިވަރު ކިޔަން ފެށުމުގެ ކުރިން ވެސް، ދަރިވަރަށް އަސްލު ހަގީގަތުން އެނގިފަ އޮންނަން ޖެހޭ މަޢުލޫމާތެއް، އޭނަ ޢަރަބި އަޑު ނިސްބަތް ކުރާނެ ވަޒަންތަކާ، އެ ތަރުތީބު އޭނަ ވަރަށް ރަނގަޅަށް އެނގިފަ އޮންނަން ޖެހޭނެ، ދަރިވަރަށް އެނގިފަ އޮންނަން ޖެހޭނެ. އެހެންވީމަ، ކޮންމެ ފިލާވަޅެއް ވެސް ބަލައިގެން ކިޔެވުމުގެ ކުރިން، ދަރިވަރާ ޓީޗަރާ ބައިވެރިވެގެން، އަނެއްހެން ބުނަންޏާމު މި ހާސްކަމެއް ނެތި ފަސޭހަކަމާއެކު، މިހާރު މި ވާގޮތަކީ އެންމެ ފުރަތަމަ ހަމަ އަޑުދަށުން ކިޔަވަން ޖެއްސީމަ، ނުވަތަ ފިލާވަޅު ކިޔަވަން ޖެއްސީމަ، ދަރިވަރަށް އެއްވެސް ކަހަލަ މި، މި އަމިއްލަ ނަފްސަށް އޮންނަ އިތުބާރެއް އެހާ ބޮޑަކަށް ނޯވޭ. ތިމަންނަ ކިޔެވޭނެ ކަމެއް، ނުވަތަ ދަސްވާނެ ކަމެއް އެހާ ބޮޑަށް ޔަގީން ކަމެއް ނޯވޭ. އެހެންނަމަވެސް، ތަމްރީނެއް މެދުވެރި ކުރީމަ މި ވާގޮތަކީ، ޓީޗަރުގެ އަޑުދަށުން ކިޔަވަން ވާ އިރަށް، ދަރިވަރު ވާންޖެހޭ ތައްޔާރީތައް ވެ ނިމިފަ ހުންނާނެ. ޔަގީންކަން އޮންނާނެ، ސާބިތުކަން އޮންނާނެ. އެހެންވީމަ، އެންމެ ފުރަތަމަ ކީރިތި ޤުރުއާން ފިލާވަޅުން ދަރިވަރުންނަށް އެނގެންޖެހޭ އެންމެ މުހިއްމު ބަޔަކީ، އެ ދަރިވަރުން ކިޔަވާ ފިލާވަޅު މީހެއްގެ އަޑުދަށުން ކިޔާލަން ދަސްކުރުމެއް ނޫން، އެއެއް ނޫން އެނގެންޖެހޭ ކަމަކީ. އެހެންނަމަސް އެ ދަރިވަރުން އެންމެ ފުރަތަމަ އެނގެންޖެހޭ ކަމަކީ، އެ ދަރިވަރުން ކިޔަވާ ކިޔެވުން އެ އަޑުތައް ނިސްބަތްކުރާ ވަޒަންތަކާ އެ ތަރުތީބު ރަނގަޅަށް އެކުދިންނަށް އެނގުން. އެގޮތުން ކޮންމެ ފިލާވަޅުވެސް ދަސްކުރާއިރު އެންމެ ފުރަތަމަ ތަމްރީނެއްގެ ގޮތުގަ މި ތައުޟީޙް ކުރުމުގެ ތަމްރީން އިޚްތިޔާރު ކުރުމަކީ، ދަރިވަރު ފެންވަރު ރަނގަޅުކޮށް ދަރިވަރަށް ފިލާވަޅު ދަސްވާނެ ސަބަބެއް. އަދި ހަމައެގޮތަށް ތަޖްވީދުގެ ޤަވާއިދުތަކަށް ދާންވާ އިރަށް ނުވަތަ ކޮންމެ ބަލައިގެން ކިޔަވާ ފިލާވަޅެއްގެ ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ތަޖްވީދުގެ އެކި ޤަވާއިދުތައް ކިޔަވައިދޭނެ. އެ ހިސާބަށް ދިޔުމުގަ މާ ކުރިން ދަރިވަރުންނަށް ކަންކަން ފަހުމްވެގެން އެނގިގެން، ވަރަށް ރަނގަޅަށް ދަރިވަރުންގެ ފެންވަރު ރަނގަޅުވެގެން ދާނެ ސަބަބަކަށް ވާނެ. ކީރިތި ޤުރުއާން އުނގެނުމުގަ ތައުޟީޙް ކުރުމުގެ ތަމްރީނު މުހިއްމުވާ މައިގަނޑު ސަބަބުތަކެއްވޭ. އޭގެތެރޭ އެންމެ ފުރަތަމަ ސަބަބަކީ، ހުރިހާ ޢުމުރެއްގެ ދަރިވަރުންނަށްވެސް އުނގަންނާ ދިނުން ޢާއްމު ކުރެވޭނެތީ. މިތަނުގަ އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވާ ކަމެއް އަޅުގަނޑުގެ ތަޖްރިބާގަ މި އަޅުގަނޑުމެ ރާއްޖޭގަ ވެސް މި ކުރީ ޒަމާނުގަ އަދި މިހާރުވެސް ބޭނުން ކުރާނެ، ކޮންމެ ޤައުމެއްގެ ވެސް ބޭނުން ކުރާނެ އުނގަންނާ ދިނުމުގަ، ކީރިތި ޤުރުއާން އުނގަންނާ ދިނުމުގަ، އެ ޤައުމެއްގެ ބަހުރުވައިން ނުވަތަ އެމީހުން އެބަޔަކު ވާހަކަ ދައްކާ މި ބަހުރުވަޔަކުން ޤުރުއާނުގެ އެކި ވަޒަންތަކަށް ހުރޭ އެކި ނަންތައް ދީފަ. އެއީ ޕާކިސްތާން ވިޔަސް، އިންޑިއާ ކަމުގަ ވިޔަސް، އެހެންގޮސް މެލޭޝިއާ ކަމުގަ ވިޔަސް، ދެން މި މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެ ރާއްޖެ ބެލި ކަމުގަ ވިޔަސް ހުރޭ ހަމަ ކުރީގަ ވެސް މި ނަންތަކެއް ހަދާފަ ހުރޭ. އެއީ ވަރަށް ރަނގަޅު ކަމެއް. ކިޔަވާދޭން ވަރަށް ބޮޑަށް ފަސޭހަވޭ. އެކަހަލަ ކަންތައްތަކަކީ، އެކަހަލަ ނަންތަކަކީ ކޮންމެހެން އަޅުގަނޑުމެން މި ކީކޭ ބުނާނީ ނެތް އެއްޗެއް އަލަށް ގެނައުމެއް ނޫން އެއީ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަވާދިނުމަށްޓަކާ ދަރިވަރުންނަށް ފަސޭހަކޮށްދިނުމަށްޓަކާ ކުރާ މަސައްކަތްތަކެއް. ނުވަތަ މި އިލްމީ ގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ތަޢާރަފް ކުރަން ޖެހޭ ކަމެއް އަސްލު ހަގީގަތުގައި. އެމަ އަސްލު މި ވާގޮތަކީ، އަޅުގަނޑުމެ ރާއްޖޭގަ ކުޑަކުދިންނަށް އާއްމުކޮށް މިހެން ކިޔަވާ ދީފަ، އެކުދިންނަށް ކަލިމަ ދަސްވީމަ ދެން އެގޮތަށް ކިޔަވާދިނުން މި ހުއްޓާލާފަ އަޑުދަށުން ކިޔަވާދެނީ. ދެން މި ދިމާ މައްސަލަޔަކީ، އެކުދިންނަށް އެއްކަލަ ތައުޟީޙް ކޮށްގެން މި ނަމުގެންނު ކުރީގަ ކިޔަވާދެނީކީ، ކުރީގަ ދެން ހަމަ ބާ އަބަފިލި ބަ، ނޫން އަބަފިލި ނަ، ބަނަ، އެކަހަލަ ގޮތަކަށް ކިޔަވާދެނީ. ނަމަވެސް، ކުރީ ޒަމާނުގެ ކިޔަވާދިން އިރުވެސް އަސްލު އުސޫލެއްގެ ތެރެއަކަށް މި ތަމްރީނު ނުވެ ފެއްތޭ. އެމަ އަޅުގަނޑުމެ މަޤްޞަދަކީ ކޮންމެވެސް ކަހަލަ ހަމައެއްގެ ތެރޭގަ ހިފެހެއްޓުން. މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން ދަރިވަރުންނަށް ފައިދާ ޙާޞިލް ކުރެވޭނެ ގޮތަށް ތަމްރީނު ތަރުތީބު ކުރުން. އެހެންވީމަ، ބައެއް ބޭފުޅުންނަށް ހީވެފާ މި އޮންނަނީ މި ތަމްރީނު ބޮޑެތި މީހުން މި ކިޔަވަން ދަސްކުރުމުގަ ބޭނުން ކުރީމަ، މި އެދެން ދެން ވަރަށް މި ކުޑަކުދިން ވަރަށް ކީކޭ ބުނާ ދަށްކަމެއް ގޮތުގަ މާނަ ކުރެފި މި އޮންނަނީ. އެ ކުޑަކުދިން ކިޔަވާ ގޮތަށް ކިޔަވަނީ އެކާ ގޮތަކަށް މާނަ ކުރެފި މި އޮންނަނީ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ނިކަން ވިސްނަވާ، ކީރިތި ޤުރުއާން އުނގެނުމުގަ މިގޮތަށް މި ތައުޟީޙް ކުރަން ނޭނގި، ތަޖްވީދުގެ ޤަވާއިދުގެ ތެރެއަށް ވަނީމަ ދެން މި ދިމާވާ މައްސަލަޔަކީ، ޤުރުއާނުގަ ހުންނަ ނުފެންނަ ބައެއް އަކުރުތައް އެބަ ރިޢާޔަތް ކުރޭ ތަޖްވީދުގެ ބައެއް ޤަވާއިދުތަކަށް ޢަމަލު ކުރުމަށް. ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ މިސާލަކަށް ބަލާ، އަލިފްބާގެ އަކުރުތަކަށް ކިޔާ ނަންތައްވެސް ރަނގަޅަށް އެނގިފަ އޮންނަން އެބަ ޖެހޭ. ތަޖްވީދުގެ ބައެއް ޤަވާއިދުތައް ފަހުމް މި ވުމަށް މަގުފަހި ކުރުމަށްޓަކާ. މިސާލަކަށް، މި ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ އަޅުގަނޑު ހަނދާންވާތަން 29 ސޫރަތެއް ފެށޭ ތަނުގަ މި އޮންނަ މުޤައްޠަޢާތުގެ އަކުރުތައް. މި އަކުރުތައް އަދާ ކުރާއިރު، މި އަކުރުތައް މި އަދާ ކުރެވެނީ އެ އަކުރުތަކަށް ދެވިފައިވާ ޢަރަބި ނަމުން. އެހެންވީމަ އެ ނަން އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހި ނަމެއް ގޮތުގަ އަލިފްބާގެ އަކުރުތަކަށް ނަން ކިޔާ ކަމުގަ ވާނަމަ، އެއްކަލަ ޤަވާއިދު އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިވަރުންނަށް މި ރަނގަޅަށް ފަހުމެއް ނުކުރެވޭނެ. ފަހުން ތައުޟީޙް ނުކޮށް، މިން އެއްވެސް ތަމްރީނެއް ބޭނުން ނުކޮށް، ކުއްލިއަކަށް ގޮސް ތަޖްވީދުގެ ޤަވާއިދުތަކުގެ ތެރެއަށް ވަނީމަ. އެމަ އަޅުގަނޑަށް ޤަބޫލުކުރެވޭ ގޮތުގަ އަސްލު ހަގީގަތުގަ މި ޤާރީ ކޯހެއް ހެދުމުގަ މާ ކުރިން އަސްލު ހަގީގަތުގަ ދަރިވަރުންނަށް ކިޔަވާދެވިފަ އޮންނަން ޖެހޭ ބައެއް މީ. ޤާރީ އަޅުގަނޑުމެން މަތީ ތަޢުލީމޭ މި ކިޔަނީ މުޅިން ވަކި އެއްޗަކަށް. އޭގެ އަސާސީ ބައި މުޅިން އަދި ވަކި އެއްޗެއް. އޭގެ ބަދަލުގަ ޤާރީ ކޯހަށް، އެ މާނައަކީ މަތީ ތަޢުލީމުގެ ބައިތަކަށް ނުވަތަ ޤާރީ ކޯސްތައް، އެމްކިޔޫއޭ އެޕްރޫވް ކުރާ ސެޓްފިކެޓް ލިބޭ ކޯސްތަކުގެ ތެރޭ އަޅުގަނޑުމެން ވަންނަ އިރު، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބޭސިކް ބައި އެނގިފަ އޮންނަން ޖެހޭނެ. އެހެންމަ އެއީ އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވާ ވާހަކައަކީ، ޤުރުއާން އުނގެނުމުގަ އެބަ ޖެހެޔޭ އަޅުގަނޑުމެން މިކަންކަން ބަދަލު ކުރަން. އެހެން ނޫނީ، މި ކީކޭ ބުނާނީ، ބޮޑެތި މީހުންނަށް ޤުރުއާން އުނގެނުމަށް އެއް ހުރަހަކަށް ވެދާނެ ބައެއްފަހަރު. ބައެއް ބޭފުޅުން އަޅުގަނޑުމެން ކާރި ހަމަ ހިއްސާ ކުރޭ ވާހަކަ. އެމަ މި ތަމްރީނު އަސްލު ހުރިހާ ޢުމުރަކަށް ވެސް އެބަ ޢާއްމު ކުރެވޭ، ކޮންމެ މީހަކަށް ވެސް، ކޮންމެ ޢުމުރެއްގެ މީހަކަށް ވެސް ކިޔަވާ ދެވޭ އެބަ. ދެވަނަ ކަމަކަށް މިއިންނަނީ މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން ޢާއްމުކޮށް އެންމެން ވެސް ކީރިތި ޤުރުއާނަށް އަހުލުވެރި ކުރެވޭނެތީއޭ. ވަކި ޢުމުރެއް ނެތް މިއަކު. ހުރިހާ އެންމެން ވެސް ޝާމިލް ކުރެވޭ ގޮތަށް ކީރިތި ޤުރުއާނަށް އަހުލުވެރި ކުރެވޭނެ ކަހަލަ ތަމްރީނެއް މީ. ނަމަވެސް، އަޑުދަށުން ހަމަ ކިޔަވާދޭން ފެށީމަ އެއްބަޔަކު ތިބޭނެ ބާކީވެފަ. ފުރަތަމަވެސް އަޑުދަށުން ކިޔަވާދޭ ކަމުގަ ވާނަމަ، ކޮންމެވެސް ބަޔަކު އަޅުގަނޑު ހިތުން ހަމަ ޔަގީނުވެސް ތިބޭނެ ކޮންމެވެސް އެއްބަޔަކު ބާކީވާނެ ބަޔަކު. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ މީގެ ތަރުތީބެއް ގެންގުޅެން. ސްޓެޕް ބައި ސްޓެޕް. މިސާލަކަށް ތައުޟީޙް ކޮށްގެން ދެން ޖެހިގެން ތަމްރީން، އެއަށްފަހު ދެން އިންނަ ތަމްރީން ދަމުން ދަމުން ގޮސް އަޑުދަށުން ކިޔާ ހިސާބަށް ދާންވީ މައްސަލައެއް ނެތް. އެކަމު ހަމަ އެންމެ ފުރަތަމަ އަޑުދަށުން ކިޔަވާ ދިނުން ނުވަތަ ކިޔަވަން ޖެއްސުން އެއީ އެހާ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތްކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިހާރަކު ޤަބޫލެއް ނުކުރެވޭ. ތިންވަނަ ކަމަކަށް މިއިންނަނީ، ކިޔަވާ މީހާ ކިޔަވާ ކިޔެވުމަކީ ދަރިވަރަށްވެސް ވާނުވާ އެނގިގެން ކިޔަވާ ކިޔެވުމަކަށް ހެދޭނެތީ. މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން ކުރީގެވެސް އަޅުގަނޑު ދެންނެވި ގޮތަށް، މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން ދަރިވަރަށް އެނގޭނެ ވަރަށް ރަނގަޅަށް ޤުރުއާނުގެ ރަސްމު ލިޔެވިފަވާ ގޮތުގެ ތަފްސީލާ، އަދި ހަމައެގޮތަށް ކިޔޭ ގޮތުގެ ތަފްސީލް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ދަރިވަރަށް އެނގިފަ ހުންނާނެ މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން. ހަތަރުވަނަ ކަމަކަށް މިއިންނަނީ، ދަރިވަރުންނަށް ދަތި ނުވާ ގޮތަށް ތަޖްވީދުގެ އެކި ޤަވާޢިދުތަކަށް ޢަމަލުކުރަން ދަސްކުރެވޭނެތީއޭ. މިހާރު އަސްލު މި އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނަންވީ މިގޮތަށް، ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދެއް ދަސްކުރާ ކަމުގަ ވާ ނަމަ، މާ މި ދިގު ކީކޭ ބުނާނީ މި ދިގު އާޔަތްތައް ކިޔާގެން ދަސްކޮށްދިނުމުގެ ބަދަލުގަ، ކުރުކޮށް ދަރިވަރުންނަށް މި ދަސްކޮށްދެވޭނެ ގޮތެއް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ ތަޢާރަފް ކުރަން. ސަބަބަކީ، އޭރުން ޤުރުއާން އުނގަންނައިދިނުން ވަރަށް ބޮޑަށް ފުޅާވެގެން ދާނެ. މިހާރު މި ވާގޮތަކީ ވަކި ހުނަރެއް ހުންނަ، ވަކި ކަހަލަ ބަޔަކަށް މިއޮންނަނީ މިކަން ލިމިޓްވެފަ، ޚާއްޞަވެފަ މިއޮންނަނީ. ޤުރުއާން އުނގަންނައިދިނުމަކީ ވަކި ބައެއްގެ ޙައްޤެއް ނޫން، ވަކި ބަޔަކަށް އޮންނަން ޖެހޭ ޙައްޤެއް ނޫން އެއީ. އެންމެންނަށްވެސް އެބަ ޖެހޭ މި ޢިލްމު ފުޅާކުރަން ނުވަތަ ފަތުރަން އެބަ ޖެހޭ. އެމަ މި ފަތުރާ ކަމުގަ ވާ ނަމަ، އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހެޔޭ މި އުނގަންނައިދިނުމަށް ބަދަލު ގެންނަން. ބަދަލު ނުގެންނަ ކަމުގަ ވާ ނަމަ، އެހެން މާއްދާތަކަށް ލިބުނު ކުރިއެރުން ޤުރުއާނަކަށް ނުލިބޭނެ. ފަސްވަނަ ކަމަކަށް މީންނަނީ، ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތައް ބުނެދިނުމުގަ ކުރުކޮށް، ފަސޭހަކޮށް ބުނެދެވޭތީ. އާއްމުކޮށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހީވެފާ މިއޮންނަނީ، ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތައް ދަސްކުރުމަކީ ހަމަ ފޮތުގަ އިންނަ ޢިބާރާތް އެގޮތަށް ދަސްކޮށްގެން، ހިތުދަސްކޮށްގެން ޖަވާބު ދިނުން ކަމުގަ. ނަމަވެސް، އޭކީ އަދި މުޅިން ރަނގަޅު ގޮތެއް ނޫން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ތަޖްވީދު ކިޔަވާ ދެވޭ އެބަ އެންމެ ތުއްތު ކުއްޖާއަށްވެސް. ނަމަވެސް، އެ ކުއްޖާޔަށް ދިވެހި ޢިބާރާތެއް، ޖުމްލަތައް ކިޔާކަށް ނޭނގެ. އެހެންވީމާ، މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން ދިވެހި ޖުމްލައެއް ކިޔަން ނުޖައްސާ، ނުވަތަ ދިވެހި ބަހުން އިންނަ މި ތަޖްވީދުގެ މަޢުލޫމާތެއް ދަސްކުރަން ނުޖައްސާ، ދަރިވަރުންގެ ޢުމުރާ ގުޅޭ ގޮތަށް ދަރިވަރުންނަށް ތަޖްވީދުގެ ހުރިހާ ޤަވާޢިދެއް އެބަ ބުނެދެވޭ. އެހެންވީމާ، ތައުޟީޙަކީ އަސްލު ޙަޤީޤަތުގަ ވަރަށް ކާމިޔާބު ތަމްރީނެއް. މި ތަމްރީނު ކުރިއަށް ގެންދިއުމުގަ އެންމެ ބޮޑު ގޮންޖެހުމަކީ، ތަންކޮޅެއް އުމުރުން މަތީ ކުދިން ނުވަތަ ބޮޑެތި ބޭފުޅުން ލަދުގަންނަނީ މިއާ އެއްގޮތަށް ކިޔަވަން. އެހެންނަމަވެސް، މީ ވަރަށް މުހިއްމު ތަމްރީނެއް. ވަރަށް މުހިއްމު ތަމްރީނެއް. މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން ދަރިވަރުން ތަޖްވީދު ފޮތާ ހިސާބަށް ދިއުމުގެ މާކުރިން ދަރިވަރުންނަށް ތަޖްވީދު ޤަވާޢިދުތަކާ އެއްގޮތަށް ޢަމަލުކުރަން ދަސްވުމާއެކު، މުޞްޙަފް ބަލާގެން ވާނުވާ ބުނެދޭން އެބަ އެނގޭ. ކޮންމެހެން ނުޖެހޭ އަޅުގަނޑުމެން ކުޑަކުދިންނަށް ކިޔަވާދޭއިރު ވަކި ޢިބާރާތަކުން، ވަކި ޖުމްލައަކުން، ވަކި ގޮތަކަށް ޖަވާބު ދޭން ދަސްކޮށްދޭކަށް ނުޖެހޭ. އެކުދިންނަށް ދަސްކޮށްދޭނީ ޖަވާބު ދޭންޖެހޭ ރަނގަޅު ގޮތް، ދަސްކޮށްދިނީމަ އެކުދިން އަމިއްލަ ޢިބާރާތުން ބުނެދޭނެ. އެމަ އަޅުގަނޑުގެ ތަޖުރިބާގަ ވަރަށް ތުއްތު ކުދިން ހަމަ މުޞްޙަފުން ހަމަ ދައްކާލާއިރަށް ބުނާނެ ތީ މިވެނި، މި ސަބަބާ އެއްކޮށް އެބަ ބުނެދޭ ތަޖްވީދުގެ ބައެއް ކަންކަން. އެހެންވީމާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ތަމްރީނަކީ ޙަޤީޤަތުގަ ވަރަށް މުހިއްމު ތަމްރީނެއް. މި ތައުޟީޙް، މި ތަމްރީނުގެ ތަފްޞީލް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެންމެ ފަސޭހައިން ލިބޭނީ، މި އަޅުގަނޑު ލިޔެފަ އިންނާނެ ކިތާބު ތައުޟީޙް ފަހެއް. އެފޮތުގަ ވަރަށް ތަފްސީލުކޮށް ތައުޟީޙު ކުރުމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ރިޢާޔަތް ކުރަން ޖެހޭ ކަންކަމާއެކު އަޅުގަނޑު މަޢުލޫމާތު ހިއްސާކޮށްފަ ވާނެ. ތައުޟީޙު ކުރުމުގެ ސަބަބުން ކިޔެވުމަށް ލިބޭނެ ކުރިއެރުން. ތައުޟީޙު ކުރުމުގެ ސަބަބުން ކިޔެވުމަށް ލިބޭނެ ކުރިއެރުން މި ބެހެނީ ހަތަރު ބަޔަކަށް. ފުރަތަމަ މީންނަނީ، ތައުޟީޙު ކުރުމުގެ ސަބަބުން ބަލައިގެން ކިޔެވުމަށް ލިބޭ ކުރިއެރުން. ދެން މީންނަނީ، ތައުޟީޙު ކުރުމުގެ ސަބަބުން ނުބަލާ ކިޔެވުމަށް ލިބޭނެ ކުރިއެރުން. ތިންވަނަ ކަމަކަށް މީންނަނީ، ތައުޟީޙު ކުރުމުގެ ސަބަބުން ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތަކަށް ޢަމަލު ކުރުމުގައި ލިބޭނެ ކުރިއެރުން. ހަތަރެއްގަ މީންނަނީ، ތައުޟީޙު ކުރުމުގެ ސަބަބުން އަޑާއި ރާގަށް ލިބޭނެ މައިގަނޑު ކުރިއެރުންތައް. އެމަ އަޅުގަނޑު ދެން ހިއްސާކޮށްލާނީ މީގެ ތަފްސީލް. ތައުޟީޙު ކުރުމުގެ ސަބަބުން ބަލައިގެން ކިޔެވުމަށް ލިބޭނެ މައިގަނޑު ކުރިއެރުންތައް. އެއް އަކުރުގެ އަޑުން އަނެއް އަކުރުގެ އަޑަށް ވާޞިލުވުމަށް ފަރިތަވެގެން ދިއުން. އަޅުގަނޑުމެން އާއްމުކޮށް ޤުރުއާން ކިޔަވާއިރު އަޑުދަށުން ކިޔަވާ ދޭއިރު މި އެކަތިގަނޑަކަށް ވާގޮތަށް ބޮޑަށް ދަރިވަރު މި ދަސްކުރަނީ. ދަރިވަރުން އެއްވެސް ވަރަކަށް ނުވިސްނާ، ދެއަކުރުގެ ދެމެދުގަ މިއަންނަ ބައެއް ކަންކަމާމެދު ނުވިސްނާ، އެ ދަރިވަރުން ސަމާލުކަން ދޭންޖެހޭ ކަންކަމާމެދު ނުވިސްނާ، އެކަތިގަނޑަކަށް ހުންނަނީ ދަސްކޮށްފަ. މިސާލަކަށް މި ފުރަތަމަ މީހެއްގެ އަޑުދަށުން ކިޔަވައިދިނީ ނުވަތަ ހިތުދަސްކޮށްދިނީ ހަމަ މި މައްސަލަ އެބަ ކުރިމަތިވޭ ވަކި ހިސާބަކުން. މި މައްސަލަ މި ކުރިމަތިވަނީ ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތަކާ އެއްގޮތަށް ރަނގަޅަށް ކިޔަވާދޭން ފަށާ ހިސާބުން. އެމަ އެންމެ ކުޑައިރުއްސުރެ ދަރިވަރުންނަށް އެބަ އޮންނަން ޖެހޭ ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތަކަށް މަގުފަހި ވާނެ ގޮތަށް އުނގަންނައިދެވޭނެ ތަމްރީނެއް އޮންނަން އެބަ ޖެހޭ. ދެވަނަ ކަމަކަށް މީންނަނީ ޢަރަބި އަޑާ ޢަރަބި ވަޒަންތައް ގުޅުވަން ފަރިތަވުން. މި ބައިގަ އަސްލު މިވާގޮތަކީ ޢަރަބި ބަހުގަ ޤުރުއާނަށް ފަރިތަވުމޭ އަޅުގަނޑުމެން މި މާނަކުރަނީ ބައެއްފަހަރު ބަލާގެން ކިޔަން ފަރިތަވުން، އަނެއްބައިފަހަރު ނުބަލާ ކިޔަން ފަރިތަވުން. އެކަމަކު އަސްލު ޤުރުއާނަށް ފަރިތަވުމުގެ މާނަޔަކީ ޢަރަބި އަޑު، އަޑުތައް، މާނަޔަކީ 28 އަޑު، ޢަރަބި 23 ވަޒަނަށް މި ނިސްބަތް ކުރަން ދަސްވާ ދަސްވުން ނުވަތަ ފަރިތަވާ ފަރިތަވުން އެއީ އަސްލު ޤުރުއާނަށް ފަރިތަވުމަކީ. އެހެންވީމާ، އެބައިތަކާ އެއްކޮށް ބަލައިގެން ކިޔުމާ ނުބަލާ ކިޔުން ދަސްކުރުމާ މީ އަސްލު ޤުރުއާނަށް ފަރިތަވުމުގެ އެކި ބައިތައް މީ. އެހެންވީމާ، މި ތައުޟީޙްގެ ސަބަބުން ޙަޤީޤަތުގަ ނުބަލާ ކިޔަންވެސް ބަލައިގެން ކިޔަންވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ދަރިވަރު ތަރައްޤީވެގެން ދަރިވަރުން ކިޔުން އެބަ އިޞްލާޙު ކުރެވިގެންދޭ. ތިންވަނަ ކަމަކަށް މީންނަނީ ކަލިމަ ބިނާކުރަން ދަސްވެ ފަރިތަވުން. ހަތަރުވަނަ ކަމަކަށް މީންނަނީ ލިޔުމުން ސާބިތު ނުވާ ނަމަވެސް ކިޔުމުގައި އަސްލު އަކުރުތަކަށް ސަމާލުކަން ދިނުމަށް ފަރިތަވުން. ލިޔުމުން ސާބިތު ނުވާ ނަމަވެސް އަސްލު އަކުރުތަކެއް ކިޔުމުގެ ނިސްބަތުން އެ އަސްލު އަކުރުތަކަށް ސަމާލުކަން ދޭން ދަރިވަރުންނަށް މަޖުބޫރުވޭ. އެހެންނަމަވެސް އަޑުދަށުން ކިޔަވާދޭ ކަމުގަ ވާނަމަ، ދަރިވަރުން ވިސްނާނީ ދަރިވަރުންނަށް އިވޭ އަޑަށް، ފެންނަ ފެނުމަކަށް ނުބަލާނެ، އަސްލު އެކަން އޮތް ގޮތަކަށް ދަރިވަރުން ނުވިސްނާނެ. އެހެންނަމަވެސް ތައުޟީޙް ކުރުމުގަ އެބައާދޭ ތައުޟީޙް އަޞްޣަރުގެ ދަރަޖައަކާ ތައުޟީޙް އަކްބަރުގެ ދަރަޖައެއް. ތައުޟީޙް އަޞްޣަރުގެ ދަރަޖައިގަ ތައުޟީޙް މިކުރެވެނީ ސީދާ ފެންނަން ހުންނަ އަކުރުތައް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ކިޔާދޭން. އަކްބަރުގަ މިވާ ގޮތަކީ ފެންނަން ނެތް އަކުރުތައް ކޮންމެ ފަހަރަކު ހަނދާންކޮށްދީ، އެ އަކުރުތަކުގެ ވާހަކަ މި އިވޭ ގޮތަށް ކިޔާދެވޭ އެބަ. ނަތީޖާއެއް ގޮތުން އެއްކަލަ ފެންނަން ނެތް އަކުރުތައް މެދުވެރިވެ އުފެދޭ ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތައް ކިޔަވަން ވާއިރަށް ދަރިވަރުން ހުންނާނެ އެ އަކުރުތަކަކީ ޤުރުއާނުގެ ހުރި އަކުރުތަކެއްކަން، ކިޔެވުމުގަ އެކުލެވޭ އަކުރުތަކެއްކަން ދަރިވަރުންނަށް އެނގިފަ ހުންނާނެ. އެހެންނަމަވެސް ހަމަ ކުއްލިއަކަށް މީން އެއްވެސް ކަމެއް ދަސް ނުކޮށް، ނޫން ސުކުނާ ތަންވީނު ޤަވާޢިދު މިސާލަކަށް. ތަންވީނާ ހިސާބަށް ގޮއްސަ ތަންވީނުގެ ތަޢާރަފް ކިޔާދޭއިރު، ތަންވީނަކީ ފެންނަން ނެތް ނޫން ސުކުނެކޭ. ދެން ވަރަށް ގިނަ މައްސަލަތައް އެ ހިސާބުން ދިމާވޭ. ހަމައެގޮތަށް މިސާލަކަށް ތަޝްދީދަކީ، ތަޝްދީދު ޖެހިފާ އޮންނަ އަކުރުގެ ސުކުން އަކުރެއް ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުގެ ތެރެއިން މި ތަފާތު ގޮތްގޮތަށް ދަސްކުރީމަ ބައެއް ފަހަރު އޮޅުން އަރާ ގޮތް އެބަވޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މި ތައުޟީޙާ އެއްގޮތަށް، ތައުޟީޙްގެ ތަމްރީނާ އެއްގޮތަށް ކިޔަވާދޭ ކަމުގަ ވާނަމަ، މި މައްސަލަތައް ވަރަށް ބޮޑަށް ޙައްލު ކުރެވި ހަމަ އެއްގޮތަކަށްވެސް ފަހުން މައްސަލަ ދިމާ ކުރިމަތި ނުވާ މިންވަރަށް ދަރިވަރުންނަށް ކުރިއެރުން އެބަ ހޯދާދެވޭ. ލިޔުމުގެ ނިސްބަތުން ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތައް ވުޖޫދުވާ ސަބަބުތަކަށް ފަރިތަވުން. މާނަޔަކީ ޤުރުއާން ބަލާގެން އަޅުގަނޑުމެން ތައުޟީޙް ކުރާ ކަމުގަ ވާނަމަ، މި ލިޔުމުގެ ނިސްބަތުން ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތައް މި އުފެދުމުން ދާ ސަބަބުތަކާ، ކިޔުމަށް އަންނަ ބަދަލުތަކާ މިކަންކަމާ މެދު ދަރިވަރުން ވިސްނާނެ، ވިސްނަން ވެސް މަޖުބޫރުވާނެ. ދެން މިއިންނަނީ ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ރަސްމަށް ފަރިތަވުން. އެދެން އެބަ ތަކުރާރުވެ ހިނގައްޖެ. އެންމެ ފަހު ކަމެއް ގޮތުގަ މިއިންނަނީ ދަރިވަރުގެ ކިބާގަ ބަލާގެން ކިޔެވުމުގަ ހުޝިޔާރުކަމާއި ސާބިތުކަން އުފެދުން. މީ އަޅުގަނޑުމެން އަސްލު ބޭނުންވާ ކަމަކީ. ޤުރުއާނުން ކޮންމެ ތަނެއް ދެއްކިޔަސް ފަރިތަކަމާ އެކު ކިޔަން އެނގޭ ވަރަށް ދަރިވަރުންނަށް ކިޔަވާދިނުން. އެހެން ނަމަވެސް، ތިން ހަތަރު ޚަތިމް ކޮށްފަ ދުވަސްކޮޅެއް ވާއިރަށް ހަނދާން ނެތުން. އެއީ އަސްލު ދަސްކުރުމުގެ ފެންވަރު ރަނގަޅު ނުވާތީ. އެހެންވީމަ، ތައުޟީޙްގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ ފައިދާތަކަށް ބަލާއިރު ނުވަތަ ދަރިވަރުން ލިބޭ ކުރިއެރުމަށް ބަލާއިރު މީކީ ދޫކޮށްލެވޭނެ ކަހަލަ ތަމްރީނެއް ނޫން. މީ އަޅުގަނޑުމެން ހުރިހާ ޢުމުރެއްގެ ބޭފުޅުންނަށްވެސް ވަރަށް ފަސޭހައިން ޤުރުއާން އުނގެނުމުގަ ފަށާގަތުމަށް ވަރަށް ޚާއްޞަ ތަމްރީނެއް މީ. ދެވަނަ ބައެއް ގޮތުގަ މިއިންނަނީ ތައުޟީޙް ކުރުމުގެ ސަބަބުން ނުބަލާ ކިޔުމަށް ލިބޭނެ މައިގަނޑު ކުރިއެރުންތައް. މިހާރު މިތާނގަ އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނާލަންވީ، ނުބަލާ ކިޔަން ދަސްކުރާ އިރު، ތައުޟީޙް ކުރުމުގަ ދެންމެ އެދިޔައީ، ބަލާގެން ތައުޟީޙް ކުރުމުގެ ބައިން އެދިޔައީ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނަންވީ ނުބަލާ ތައުޟީޙް ކުރުން. މިސާލަކަށް ބަލާ، އަޅުގަނޑު ކުއްޖަކަށް މި ކިޔާދެނީ ރަޝަދަ. ރަޝަދަ ކިޔާދޭއިރު، އަޅުގަނޑުގެ އަޑުދަށުން ރަޝަދަ، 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 ނުބަލާ އަޅުގަނޑުގެ އަޑުދަށުން އަޑު އަހާގެން ދަރިވަރަކު މި ކިޔަނީ. ދަރިވަރުގެ އެއްވެސް ޒިންމާއެއް ވިސްނުމެއް ވެސް ނޯންނާނެ. ދަރިވަރު ހަމައެކަނި އަޅުގަނޑު ބުނާ އެއްޗެއް އަޑު އަހާގެން ހަމަ ކިޔާނެ. އަޅުގަނޑު ކިޔާ ގޮތަށް ކިޔާނެ ދަރިވަރު. އޭގެ ސަބަބުން އަސްލު ދަރިވަރާ ފިލާވަޅަކާ އެއްވެސް މިންވަރަކަށް ގުޅިގެނެއް ނުދޭ. ހަމައެކަނި ދުލަށް ރަޝަދަ، ރަޝަދަ، ރަޝަދަ ތަކުރާރުކޮށް އެހެން ކިޔުމުގެ ސަބަބުން ދަރިވަރު ފަރިތަ ވަނީ އަނެއްހެން ބުނަންޏާ. އެކަމަކު މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑު ދަރިވަރަށް ރަޝަދަ މި ކަލިމަ މި ކިޔާދެނީ ނުބަލާ ކަލިމަ ނުދައްކާ، ރާ އަބަފިލި ސުވާލުކޮށްލި ދަރިވަރު ޖަވާބު ދިނުމަށްޓަކާ އެތައް ގުނައަކަށް ވިސްނަން ޖެހޭނެ. ދަރިވަރު ވިސްނަން މަޖުބޫރުވާނެ. ރާ އަބަފިލި، ރާ، ޝީން އަބަފިލި، ދެން ކުރިން ކީ ބައި އަނެއްކާ ހަނދާނުގަ ބަހައްޓަން އެބަ ޖެހޭ. އެހެންވީމަ މި ތަމްރީނު ދޫކޮށްގެން ނުވާނެ. ރަޝަ، ދާލް އަބަފިލި، އަނެއްކާ އަކުރެއް އިތުރުކޮށްލަން ޖެހުނީ ނަމަވެސް ކުރިން ކީ ބައި އެބަ ޖެހޭ ހަނދާނުގަ ބަހައްޓަން. ނުކުތާއަކީ، މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން އަސްލު ހަގީގަތުގަ ދަރިވަރުގެ ނުބަލާ ނުވަތަ ހިތުދަސްކުރުމުގެ ފެންވަރު ނުވަތަ މި ފިލާވަޅާ ގުޅިގެންދާ މިންވަރުވެސް އެބަ ކުރިއަށް ޖެހޭ ވަރަށް ބޮޑަށް. އެހެންވީމަ، ނުބަލާ ދަސްކުރާ ފިލާވަޅެއް ވެސް، ނުވަތަ ނުބަލާ ދަސް ވެފައި ފިލާވަޅެއް ވެސް ދަސްކުރުމުގެ ފެންވަރު ބެލުމަށް ނުވަތަ ދަސްކުރުމަށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދަރިވަރުންނާ މިގޮތަށް ކަލިމަ ނުދައްކާ ތައުޟީޙްކޮށްގެން ސުވާލު ކުރީމަ، ދަރިވަރުގެ ފެންވަރު ވަރަށް ބޮޑަށް ރަނގަޅުވެ، ކިޔެވުމުގަ ހުޝިޔާރުކަން ވަރަށް ބޮޑަށް އުފެދިގެން ދާނެ. އަދި ދަރިވަރު ހިތުދަސްކުރާ އެއްޗެއް އޮޅުމުގެ ފުރުސަތު ވަރަށް ބޮޑަށް ކުޑަވެގެން ދާނެ. ކަލިމަ ބިނާވެފައިވާ ތަރުތީބުން ނުބަލާ ކިޔެވުމުގަ ފަރިތަވުން. ތިންވަނަ ކަމަކަށް މިނެ ނުބަލާ ތައުޟީޙް ކުރުމުގެ ސަބަބުން ހިތުދަސް ކުރުމަށް ސިކުނޑިއާއި ހިތް ތައްޔާރުވުން. ދެންމެ އަޅުގަނޑު ހަމަ ތަކުރާރު ކޮށްފިން އެ ބައި. ދަރިވަރަށް އަސްލު ނުބަލާ ކިޔަން ޖެއްސީމަ މިވާގޮތަކީ އެއީ ސީދާ ވިސްނުމާ ގުޅުން ހުރި ތަމްރީނެއް. މިހާރު އަޅުގަނޑު އެންމެ ފުރަތަމަ ބަލާގެން ކިޔުމުގެ ތައުޟީޙް ކުރުން މިވާގޮތަކީ އެއީ ބެލުމާ ގުޅޭ ތަމްރީނެއް. އެކަމަކު ތައުޟީޙް ކުރުމުގަ ނުބަލާ ސުވާލު ކުރުމަށް އެއޮތީ ނުބަލާ ކިޔުމާ، ނުބަލާ ކިޔުމުގަ ވިސްނަން ޖެހޭ ވިސްނުމާ މިކަންކަމާ ގުޅޭ ތަމްރީނަކަށް ބަދަލުވެފަ. އެހެންވީމަ، ނުބަލާ ކިޔެވިކަމުގަ ވިޔަސް، ބަލާގެން ކިޔެވިކަމުގަ ވިޔަސް، މި ތަމްރީނަކީ ވަރަށް ކާމިޔާބު ތަމްރީނެއް. ކުރީގަ އަޅުގަނޑު ބުނިހެން ހަމަ ނުބަލާ ތައުޟީޙް ކުރުމުގެ ސަބަބުން ވަގުތުން ހަނދާނުގަ ހަރުލެއްވުމަށް ފަރިތަވެގެން ދާނެ. އެއީ ހަމަ އަޅުގަނޑު ކުރީގަސް ބުނި ގޮތަށް މިސާލަކަށް، ރަޝަދަ ކިޔާ ރާ އަބަފިލި ރަ، ޝީން އަބަފިލި، ދެން ޖަވާބު ދިނުމަށްޓަކާ ކުރިން މި ކިޔާލި ބައި ޖެހޭނެ ހަނދާނުގަ ބަހައްޓަން ޖެހޭނެ. އެ ހަނދާނުގަ ނުބަހައްޓާ ކަމުގަ ވާނަމަ ހިތުދަސް ކުރުމުގެ ފެންވަރު ދަށީ ހަމަ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މިސާލަކަށް މި ތަމްރީނު ތަކުރާރު ކުރީމަ މި ލިބޭ ފައިދާއަކީ ދަރިވަރުންގެ ހިތުދަސް ކުރުމުގެ ފެންވަރު ވަރަށް ބޮޑަށް ކުރިއަށް ދާނެ. މީގަ ވިސްނާލަން ޖެހޭ އަނެއް ނުކުތާއަކީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ނުފެނޭ، ވަރަށް ނުފެނޭ ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ މި އެކުދިންގެ ވިސްނުން، ދަރިވަރުންގެ ވިސްނުން ކުރިއަށް ގެންދާ ނުވަތަ ހިތުދަސް ކުރުމަށް ފަސޭހަ ކޮށްދޭ ކަހަލަ ޚާއްޞަ ތަމްރީނުތަކެއް ނުފެނޭ. މުޅިން ވެސް ފެންނަނީ ތަރުތީބުތަކެއް ނުވަތަ މުޤައްރަރުތަކެއް. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއަދު ބޭނުން ވަނީކީ ކޮންމެހެން މުޤައްރަރެއްނު. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއަދު ބޭނުން ވަނީ ދަރިވަރުންގެ މި ބިޒީ، ދަރިވަރުން ސުކޫލް އާ ފިލާވަޅުތަކާ މި އެހެން ގޮސް ބާވަރު ކަންކަމުގެ ކުޅިވަރުތަކުގެ ދަރިވަރުން އުޅޭއިރު، ފަސޭހައިން ދަސްވާ، އަވަހަށް ދަސްވާ، އަވަހަށް ދަސްވިކަމުގަ ވިޔަސް ފުރިހަމަޔަށް ދަސްވާނެ ކަހަލަ އުކުޅުތަކެއް މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބޭނުން ވަނީ. އަދި ހަމައެގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖުތަމަޢު ތެރޭގަ ތިބި ޤުރުއާން ހިތުދަސް ކުރަން އުނދަގޫ ކުދިންގެ އެ އުނދަގޫ ކަން ކަނޑުވާލާނެ ކަހަލަ ތަމްރީނެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއަދު ބޭނުން ވަނީ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބޭނުން ވަނީކީ ކޮންމެހެން މުޤައްރަރެއްނު. މުޤައްރަރު އެބަހުރި ބާވަރު. މިސާލަކަށް ބަލަ، ޢަރަބީންގެ ތެރޭގަ ނުވަތަ ޢަރަބި ބަހުން ވާހަކަ ދައްކާ ކުދިންނަށް މިއޮންނަނީ ހިތުދަސްކުރުމުގަ ވަކި މުޤައްރަރެއް. ޢަރަބި ނޫން މީހުންނަށް މިއޮންނަނީ ވަކި ވައްތަރެއްގެ މުޤައްރަރެއް. އަދި ވަގުތު، ހުސް ވަގުތު އޮންނަ މީހުންނަށް މިއޮންނަނީ ވަކި ކަހަލަ މުޤައްރަރެއް. ވަގުތު މި ނެތް މީހުންނަށް ވަކި ޚާއްޞަ މުޤައްރަރެއް. މިގޮތަށް މި ތަފާތު ގޮތްގޮތަށް އެބަހުރި މުޤައްރަރުތައް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މުޤައްރަރު އިޚްތިޔާރު ކުރާރަސް ބަލަން ޖެހެނީ، އަޅުގަނޑުމެންނާ އެކަށީގެން ވާ ކަހަލަ މުޤައްރަރެއްތޯއޭ؟ އެ މުޤައްރަރު ބޭނުން ކުރުމުގަ ތަމްރީނުތަކެއް ހުރިތޯ؟ އެހެންވީމަ ތަމްރީނުތަކެއް ބޭނުން ނުކޮށް އަޅުގަނޑުމެން ގިނަ ފަހަރަށް ހިތުދަސްކުރީމަ މި ވާގޮތަކީ ވަރަށް އަވަހަށް ހަނދާން ނެތޭނެ. ވަރަށް އަވަހަށް ހަނދާން ނެތުމުގެ އިތުރުން ދަރިވަރުގެ އެއްކަލަ ވިސްނުމުގެ ފެންވަރު އެއްވެސް ވަރަކަށް މަތިވެގެނެއް ނުދޭ. ރަނގަޅު ތަކުރާރު ކުރުމުގެ ސަބަބުން ހިތުދަސްވާނެ. އެދެން ހަމަ ކުރީރޭގަސް އަޅުގަނޑު ބުނި ގޮތަށް ހަމަ މި ކޮންމެ މީހަކަށް ވެސް އެކަން ވެދާނެ. އެހެން ނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ މި ތަކުރާރު ކުރުމުގެ ސަބަބުން މި ދަސްވާ ދަސްވުމާ މި ދެބާގެ ތަފާތު ދަސްކުރަން. ތަކުރާރު ކޮށްގެން އަޅުގަނޑުމެން ދަސްކުރީމަ އަސްލު ހަގީގަތުގަ ކީރިތި ޤުރުއާން ހިތުދަސްކުރުން ކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ އާއްމުކޮށް ބެލެވިފަ މިއޮންނަނީ ދޫމައްޗަށް ތަރުތީބުކުރާ ތަރުތީބުކުރުން. އެހެންނު. އެކަމު މީގަ ވިސްނަންވީ ތަންކޮޅަކީ، ސިކުނޑިއާ ހިތާ ބައިވެރި ނުކޮށް، ހިތުދަސްކުރާ ކަމުގަ ވާނަމަ އަވަހަށް ހަނދާން ނެތޭނެ. އެ ޤުރުއާނާ އެކު އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިވަރުން މާގިނަ ދުވަހަކު މި ނުތިބޭނެ. އެމަ އަޅުގަނޑުމެން މި ކިޔަވާދޭއިރު ވަރަށް ބޮޑަށް ވިސްނަން އެބަޖެހޭ. ދަރިވަރުންގެ މި ވިސްނަން، ދަރިވަރުންނަށް ވިސްނަން މަޖުބޫރުވާ، ވިސްނުން ކުރިއަށް މި ކީކަ ބުނާނީ، ހިތުދަސްކުރުމުގެ ފެންވަރު ކުރިއަށް ގެންދެވޭނެ ކަހަލަ ތަމްރީނުތަކެއް ތަޢާރަފް ކުރަން. އެހެންވީމަ މި ތަމްރީނަކީ އަޅުގަނޑު މިދެންނެވި ގޮތަށް މި ހުރިހާ ބަޔަކަސް ވަރަށް ފުރިހަމަޔަށް ދަރިވަރުން ތައްޔާރު ކުރެވި ދަރިވަރުންނަށް ކުރިއެރުން ހޯދޭނެ ތަމްރީނެއް. ތިންވަނަ ބައެއްގޮތުގަ މިއިންނަނީ ތައުޟީޙު ކުރުމުގެ ސަބަބުން ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތަކަށް ޢަމަލު ކުރުމުގަ ލިބޭ މައިގަނޑު ކުރިއެރުންތައް. އަޅުގަނޑު މި ކުރީގަސް ބުނެފިން މި ފިލާވަޅު ފެށުނިރުވެސް، ދިގު ޢިބާރާތަކުން ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތައް ދަސްކުރުމުގެ ބަދަލުގަ ކުރުކޮށް ތަޖްވީދުގެ އެކި ޤަވާޢިދުތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ ދަސްކޮށްދެވޭ މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން. ހަމައެގޮތަށް ކަނާތުން ވާތަ ކިޔުމުގަ ބަދަލު ގެނެވޭ ސަބަބުތައް ފަސޭހައިން ނަގާގަތުމަށް ފަރިތަވުން. ހުރިހާ އުމުރެއްގެ މީހުންނަށްވެސް ތަޖްވީދުގެ ޤަވާޢިދުތައް ވިސްނާގަންނަން ފަސޭހަވުން. އާޔަތް ނުވަތަ ދިގު މިންވަރު ކިޔުމުގެ ބަދަލުގަ މަދުން އަންނަ ޤަވާޢިދުތަކަށް ދާއިމީކޮށް، އާޔަތް ނުވަތަ ދިގު މިންވަރު ކިޔެވުމުގަ ވަރަށް މަދުން އަންނަ ޤަވާޢިދުތައް ހުންނާނެ. އެމަ އެ މަދުން އަންނަ ޤަވާޢިދުތައް މި ވާގޮތަކީ ވަރަށް އަވަހަށް ދަރިވަރުން ހަނދާން ނައްތާލާނެ. އެމަ ތައުޟީޙު ކުރުމުގެ ސަބަބުން މި ވާގޮތަކީ އެއްކަލަ މިބުނާ އާޔަތް އެއްކޮޅުން އަނެއްކޮޅަށް ކިޔާލީމަ އަންނަ މަދު ޤަވާޢިދުތައް. މިސާލަކަށް ވަޞްލީ ހަމްޒާގެ ޤަވާޢިދު، ވަޞްލީ ހަމްޒާގެ ފިލި ޖަހާ ޤަވާޢިދު. އެ ޤަވާޢިދަކީ އަސްލު ހަގީގަތުގަ އާޔަތް ހަމަ މިސާލަކަށް ކިޔަވާދޭ މީހެއްގެ އަޑުދަށުން އާޔަތް ކިޔާ ކަމުގަ ވާނަމަ، މަދު ފަހަރެއްގަ ވަޤުފް ކޮށްފަ ފަށަން ޖެހޭނެ އެކަހަލަ ތަނަކުން. އެމަ މި ވާގޮތަކީ އަސްލު ދަރިވަރުން ދާއިމީ ގޮތަކަށް އެ ޤަވާޢިދުތައް ހަނދާނަކު ނުހުރޭ. އެމަ އެބަ ޖެހޭތާ މި ޤަވާޢިދުތައް ދާއިމީކޮށް ހަރުލާނެ ކަހަލަ ސަބަބެއް އަޅުގަނޑުމެން ތަޢާރަފް ކުރަން އެބަ ޖެހޭތާ، ނުވަތަ ތަމްރީނެއް ތަޢާރަފް ކުރަން ޖެހޭތާ. އެމަ އެގޮތުން ބަލާއިރުވެސް ތައުޟީޙު ކުރުމުގެ ސަބަބުން މިގޮތަށް ހުންނަ މަދުން ދިމާވާ ބައެއް ޤަވާޢިދުތަކަށް ޢަމަލު ކުރަން ނުވަތަ ހަނދާނުގަ ހަރުލަވަން އެބަ ފަސޭހަވެގެންދޭ. ދެންމެދި ތައުޟީޙު ކުރުމުގެ ސަބަބުން އަޑާއި ރާގަށް ލިބޭނެ މައިގަނޑު ކުރިއެރުންތައް. މިތާނގަ އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނާލަންވީ ތަންކޮޅަކީ، އަޑާއި ރާގޭ ބުނީމަ މިތާނގަ ވާހަކަ މި ދައްކަނީކީ ކޮންމެހެން ވަކި ރާގެއްގެ ވާހަކައެއްނު. ވަކި ރާގެއްގެ ވާހަކައެއްނު. ވަކި ޚާއްޞަ ރާގެއްގެ ވާހަކައެއްނު. ހުރިހާ ރާގެއްގެ ވާހަކަ. ރީއްޗަށް ޤުރުއާން ކިޔަވަން ބޭނުންވާ މީހާ، އޭނަ ކިޔެވުމުގަ، އޭނަ ރީއްޗަށް ކިޔެވުމުގަ، އޭނަ ލިބޭނެ ކުރިއެރުމުގެ ވާހަކަ މިތާނގަ މި ބުނަނީ. ޢަރަބި ބަހުން ވާހަކަ ދެއްކުމާ ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔެވުމާ ތަފާތުވާ ޙާލަތްތަކަށް ފަރިތަވުން. މިހާރު މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ގިނައިން ފެންނަ މަންޒަރެއް މި. ކުދިންނަށް އާއްމުކޮށް ހީވެފަ މިއޮންނަނީ ޢަރަބި ބަހުން ވާހަކަ ދެއްކުމާ ޤުރުއާން ކިޔުމާ އެއްވެސް ތަފާތެއް ނޯންނަ ކަމަށް. އެހެންނަމަވެސް، އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ވިސްނާދޭން ޖެހޭ ދަރިވަރުންނަށް ޢަރަބި ބަހުން ވާހަކަ ދެއްކުމާ ޤުރުއާން ކިޔުމާ ތަފާތު އަންނަ ޙާލަތްތައް އަންނަކަން. މިސާލަކަށް އިތުރަށް ދެމޭ ޙާލަތްތަކާ އިތުރަށް ޣުންނަ ކުރެވޭ ޙާލަތްތައް މީ ޢަރަބި ބަހުން ވާހަކަ ދައްކާއިރު އަނެއްހެން ބޭނުން ކުރާނެ ޙާލަތްތަކެއް ނޫން، ނުވަތަ މި ޤަވާޢިދުތަކެއް ނޫން. އެކަމަށް ޤުރުއާން ކިޔުމަށް ޚާއްޞަ ޤަވާޢިދުތައް މި. އެމަ ޤުރުއާން ކިޔުމަށް މި ޤަވާޢިދުތައް ބޭނުން ކުރާ އިރުސް މި ވާގޮތަކީ ދަރިވަރުންނަށް މިކަން އެނގުނަސް ގިނަ ފަހަރު މި ވާގޮތަކީ މި ޙާލަތްތައް ދިމާވީމަ ގެންނަން ޖެހޭ ބަދަލުތައް ގެންނާކަށް ނޭނގެ. ނުވަތަ އެހާ ހުޝިޔާރެއް ނޫން ދަރިވަރުން. އަބަދުވެސް ނުފަރިތަ ކަމެއްގެ ތެރޭގަ ތިބެން މި ޖެހެނީ. އެހެންވީމަ، ތައުޟީޙު ކުރީމަ މިސާލަކަށް މި ވާގޮތަކީ އަޅުގަނޑު މިސާލެއް ކިޔާލަން، މިސާލަކަށް މި އިންނަނީ ބަންނަ. އިނގޭ؟ ޢަރަބި ބަހުން ވާހަކަ ދައްކާއިރު މި ކިޔަނީ ބަންނަ، ބަންނަ ކިޔާނެ. އަރަ އާދައި ގޮތަކަށް ކިޔާނެ، ހަމަ އާއްމުކޮށް މި ވާހަކަ ދެއްކުމުގަ ބޭނުން ކުރާ ގޮތަށް ބަންނަ ކިޔާނެ. އެކަމަ ޤުރުއާން ކިޔަވާއިރު މި ވާ ގޮތަކީ، ތައުޟީޙް ކުރާ އިރު، ގޮސް އެއްކަލަ އިތުރަށް ޣުންނަ ކުރަން ޖެހޭ ހިސާބަށް ދިޔާމަ ރާގަށް ބަދަލު ކޮށްލެވޭނެ. މިސާލަކަށް، ބާ އަބަފިލި، ބަ، ނޫން ސުކުން، ބަން، ނޫން އަބަފިލި، ބަންނަ. ތަކުރާރުކޮށް މިކަހަލަ ކަލިމަތައް ކުރިމަތި ކުރީމަ، ނުވަތަ މި ތަމްރީނު އާމަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ނުޖެހޭނެ އެކުދިންނަށް ތަޖްވީދު ފޮތުން ވަކި ޚާއްޞަ ބައިތަކެއް ކިޔަވާދޭކަށެއް. ނުޖެހޭނެ. ދަރިވަރުން ތިބެނީ ބަރާބަރަށް ތައްޔާރުވެފަ ދެން. ކިޔަވަން އެނގޭނެ. އެމަ ތަކުރާރުކޮށް މިގޮތަށް މި މިސާލުތަކެއް ކުރިމަތި ކުރީމަ ނުވަތަ ކިޔަވަން ޖެއްސީމަ، މި ޤަވާޢިދުތަކަށް ދަރިވަރުން ވަރަށް ބޮޑަށް ހޭނިގެން ދާނެ. ހަމަ އެގޮތަށް މިސާލަކަށް އިތުރަށް ދެމޭ ޙާލަތްތައް، މިސާލަކަށް ބާ އަބަފިލި ބަ، މައްދު އަލިފް ބާ، އަލިފް އަބަފިލި ބާ އަ. އެބަޔަށް ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ދަރިވަރުން ފަރިތަވެގެން ދާނެ. މިއިން ކޮންމެ ޤަވާޢިދަކަށް ވެސް ދަރިވަރުން ފަރިތަވެގެން އެބަދޭ އަސްލު މި ތައުޟީޙްގެ ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން. ދެވަނަ ކަމަކަށް މީނަނީ އަކުރުން އަކުރަށް ރާގު ސާބިތުކުރަން ދަސްވުމާ އެކު ފަރިތަވުން. މިސާލަކަށް، އަޅުގަނޑުމެން ކަލިމައެއް ކިޔާ ކަމުގަ ވާނަމަ، މިސާލަކަށް ފަރަޝަ. ފާ އަބަފިލި ފަ، ރާ އަބަފިލި ފަރަ، ޝީން އަބަފިލި ފަރަޝަ، ފަރަޝަ، ފަރަޝަ. އަސްލު އަކުރު އިތުރުވާ ވަރަކަށް ރާގު ސާބިތުވަމުން ދާނެ. އަކުރު އިތުރުވާ ވަރަކަށް ޤުރުއާން ކިޔުމުގަ ރާގު މި ސާބިތުވަނީ އަކުރު އިތުރުވާ ވަރަކަށް. މިސާލަކަށް، އަޅުގަނޑު ރަޝަދަ ކިޔާ ކަމުގަ ވާނަމަ، ރަ އެހެން ކިޔާލީމަ އެއްވެސް ރާގެއް ސާބިތެއް ނުވާނެ. އެހެންނަމަވެސް، ރަޝަ، ރަޝަ، ރަޝަދަ، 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 ރަޝަދަ. އެ އަކުރު ގިނަވީމަ ރާގު އެބަ ސާބިތު ކޮށްލެވޭ، އަދި އަޅުގަނޑަށްވެސް އެބަ ފަސޭހަވޭ ރާގު ސާބިތު ކުރަން، ނުވަތަ ގެންނަންވެސް ފަސޭހަވޭ. އެހެންވީމަ މި ތައުޟީޙް ކުރުމުގެ ސަބަބުން ހަގީގަތުގަ މި ހުރިހާ ބަޔަކަށްވެސް އެބަ ކުރިއެރުން ލިބޭ. ދެން މީނަނީ ކަލިމަ ފުރިހަމަ ވުމުން ކަލިމާގެ ނިސްބަތުން އަޑާއި ރާގަށް އަންނަ ބަދަލު ދަސްވުމާއެކު ފަރިތަވުން. މިސާލަކަށް، ދަރިވަރަށް ކިޔާދޭ ކަލިމަ މި ރަޝަދަ ކިޔާދޭއިރު، ރާ އަބަފިލި ރަ، ޝީން އަބަފިލި ރަޝަ، ދާލް އަބަފިލި ރަޝަދަ. އަކުރުން އަކުރަށް ރާގު ސާބިތުކުރުމާ، ކަލިމަ ފުރިހަމަ ވުމަށް ފަހު ދެން ސާބިތުކުރަން ޖެހޭ ގޮތާ ކޮންމެސް ވަރެއްގެ ތަފާތެއް އަންނާނެ. އަޑާ ރާގު ބޭފުޅުންނަށް އެނގޭނެ ވަރަށް ބޮޑަށް މިކަން. އަޅުގަނޑުމެން އާއްމުކޮށް ވާހަކަ ދެއްކުމުގަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންކުރާ ލަފްޒެއްގަ މި އަސްލު ރާގުގެ ނިސްބަތުން ކުލަ ޖެއްސުމޭ މިބުނަނީ އެ ލަފްޒުގެ މާނަޔާ ގުޅޭގޮތަށް ކޮންމެވެސް ކަހަލަ މި ގުޅޭ ގޮތަކަށް ކިޔުން. އެހެންވީމަ އަސްލު މި ވާގޮތަކީ ވަކިވަކި އަކުރުތަކެއް ގޮތުގަ ކިޔާ ކިޔުމާ ގުޅިގެން އެ ލަފްޒެއް ގޮތުގަ ނުވަތަ ކަލިމައެއް ގޮތުގަ ކިޔާ ކިޔުމާ ކޮންމެސް ވަރެއްގެ ތަފާތެއް ހުރޭ ކިޔުމުގަވެސް. އަޅުގަނޑުމެން މިސާލަކަށް ރާގު ދަސްކޮށްދިނުމުގެ ދަރިވަރުންނަށް ފުރަތަމަ މިބައި ދަސްކޮށް ނުދީ ކަލިމަ ދަސްކޮށްދޭ ކަމުގަ ވާނަމަ، ދަރިވަރުން ހުންނާނީ އެކީ އެކަތިގަނޑަކަށް ދަސްވެފަ އަނެއްހެން ވަކިވަކިން ވިސްނާ ގަންނަން ވެސް ދަރިވަރުން މަސައްކަތެއް ނުކުރާނެ. އެހެންވީމަ، މި ތަމްރީނުގެ ބޭނުމަކީ އެއްކަލަ ދަރިވަރުންނަށް ނަމަކަށް ކިޔަވާދިނުމެއް ނޫން. މި ތަމްރީނުގެ ބޭނުމަކީ އަސްލު ވަރަށް ހަރުދަނާ ގޮތަކަށް ތަރުތީބުން ދަރިވަރުންނަށް ކިޔަވާދިނުން. އެހެންވީމަ، އަސްލު ހަގީގަތުގަ މި ތަމްރީނުގެ ސަބަބުން ދަރިވަރުންގެ ކިޔެވުމަށް ހުރިހާ ގޮތަކުންވެސް އެބަ ކުރިއެރުން ލިބޭ. އެންމެ ފަހު ކަމަކަށް މީނަނީ ރާގު ބިނާ ކުރާނެ ގޮތް ދަސްވުމާ އެކު ފަރިތަވުން. މިވެސް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ދެންމެ ތަކުރާރުވެ ހިނގައްޖެ. ދަރިވަރު އިޚްތިޔާރު ކުރާ ރާގެއް ނުވަތަ ދަރިވަރު ކިޔަވަން ބޭނުންވާ ގޮތަށް ދަރިވަރުންނަށް ތަރުތީބު ކޮށްލަން ފަސޭހަވާނެ މި ތަމްރީނާ އެއްގޮތަށް ކިޔަވާފަ ހުރިއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ. އެމަ އަޑާ ރާގަކީވެސް ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަވާ ދޭންޖެހޭ އެއްޗެއް ސަބަބަކީ ޤުރުއާނާ މުނާސަބު ނޫން ބައިވަރު ކަންކަން ކިޔެވުމުގެ ތެރެއަށް މިހާރު ވަނީ ވަދެފަ. އެމަ އެކަންކަން ބަދަލު ކުރަންވެގެން އަޅުގަނޑުވެސް އަޅުގަނޑު ކިޔެވުމުގަ ހުންނާނެ މައްސަލަތަކެއް ހުރެދާނެ ހަމަ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންނަކީވެސް ދިވެހިން. އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ އަޅުގަނޑުމެންވެސް މި އެއްގޮތެއްގަ ސާބިތުވުމަށްޓަކާ ކޮންމެވެސް ކަހަލަ ތަމްރީނުތަކެއް ހަދަން އެބަ ޖެހޭ. އެމަ ކިޔަވާދިނުމުގަ މި ހުރިހާ ކަމެއް ހައްލުކުރަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފަސޭހަ މިވަނީ ކޮންމެވެސް ކަހަލަ ތަމްރީނެއް މެދުވެރިކޮށް. އެމަ އަޅުގަނޑު އިންޝާﷲ ދެން އަޅުގަނޑު މި ހިއްސާކުރާ ވީޑިއޯގަ ދެވަނަ ތަމްރީނާ ގުޅޭގޮތުން ވާހަކަ ދައްކާނަން. މި ފިލާވަޅު މި ހިސާބުން ނިންމާލީ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.